Una vegada uns anaben en un coche y van trobar una vaca perdeda allá per Saravillo. Y resulta que le van piar una cuerda al cuello y van dir: "Mo l'en llevarem", y la van acopllar al coche. Y el coche el van acelerar y ya cuan correbe ya un poco més, un altro que anaba a l'altra man le dibe: "Apreta, apreta más, acelera, que ya corre, ya, ya sigue. Venga, venga, acelera". Y la pobra vaca, ya cuan ya baixabe allí per baix, per la Enfortunada, resulta que ya sacabe la lluenga allí ta un canto, va, sacabe la lluenga y aixó. Y le diu l'altro: "Aprisa, aprisa, que te pide paso". Bueno, sabe qué habrán feto istos cazadors. Ui, a la Canal de Sila diu que se ve que han pegau un tiroteo tremendo. Se ve que son malos ya. Igual que no estén 40 cazadors, eh. I hebe més cazadors que chabalins. Y n'han matau cuatre solo. Yo per mi me he escultau per la emisora y se ve que per un tiroteo tremendo, eh. Ah, que n'i hebe uno que ha gritau pel móvil este maitino y amargau estabe. En ha fallau dos y se le han echau toz encima. Todo el mundo cargue les tintes contra el que menos culpa tiene. Pues tamé sacar un chabalín de la Canal de Sila y baixar-lo a cargar a Rabaltueras. Meca. Pero ixo no l'ha matau. Yo no lo tiraría. Vale la pena dixar-lo correr. Sí, vale la pena dixar-lo correr, eh. Per baixar-lo de la Canal de Sila baix a Rabaltueras, pero tú sabes, en neu encara, pero coma allá ara. Cuan puyes d'un tirón desde así y arribes a la Canal de Sila, estás sudán y te diu un turista: "Qué bonito es esto, eh". Yo demá quero puyar a recordar las vacas als Llavinars y no i voi, eh. Porque si hay que llevar el chabalín feriu u algo, no i voi. Vale la pena que no i vaigan. Eh, por saco las vacas, que hem de parar cuenta, vediellos ixos negros que tenim mamado. Aquí está. Alguno menos en yera. Istos que tienen dislexia. Les he de posar alguna bandereta u algo ta que se veiguen. O algún farolillo igual que está. Si no el sacan valle de Sila, hue. Sí. Pues no te enterini, ¿no? Patas tanto. Por lo menos que minchen, que minchen algo de ternera tamén, tanto. Tanto chabalín para malo, ¿eh? Chabalín. Claro. Has de promocionar aixó de la ternera. Sí, sí. Als cazadors que te maten algún vediello u algo. Al preu que van. Al preu que van, pues, oye, igual da, claro. A lo millor vale la pena matar el vediello y dixar el chabalín.